Del zaino. Ah, sì, questa xe n'altra, no c'entra gnente, sì, sì, sì. Ah, che so che mi. Par questo te digo, no. Te vedarè, te vedarè, no te imaginerè mai. Eh sì. Doman matina ale 9 te faso vedere. Varda che so morto in acua, voi. Eh sì. Vabè, rinasi nel setore. Questo fa rinasere al faro. Ah, sì. Vabè. Saria ora, ma... Beh, sì, sì, ma saria un fià inculà. Sensa, che xe a barca? Sensa satira. Ah, se ghe xe a barca, sì. Eh, sì, xe a barca. Secondo me se autoancora, secondo me resta là. Anca secondo me. Pol esare. Beh, dai, no so distante, so proprio in mezo a Z0. Orimo. Eh, bon, dai. I'm starving. Ma come mai te si morto? No me ricordo. Eh, al faro. Ah, che te si... Sì, perché dopo se riva a note, provando... Sì. Un retore. So butà in acua, mi, iera note, so cascà e no se vedeva gnente. Sì, sì, sì. Ok. Molto bene, molto bene. Scominsiemo a magnare aloe vera, che fa bene, la salute. Molto bene. Xe bel quando che core mentre che magna, fare un colpo e un piraso pel culo. Poi, sì, sì. Beh, Piro, ieri te ghesi a vedere che sesti che gavemo fato mi e Stefano. Sì, beh, varda. No xe colpa mia, eh, no, colpa mia, stavolta xe stà, te lo giuro, devo dire che xe stà solo che colpa mia. Perché iero sentà in parte. Sì, sì. Beh, xe un zombo. Ma xe stà sparà? Spostami. Eh, xe stà proprio con.